Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 13 tut 1 ciq kèní 15 ciq vdòng taq kèní íe. Shvlē bóy shìni mvpv̀ngò vsvng Yesu nø rvgaq yalòng kèní búng nø angpè yv́ng svng lolv́m rvtø̀ chuq ráì we sháshìe. Rvgaq tø̀mø̀ vl we angò rì svng angí shùngò nø lv̀ngdø̀m høq angmaq svng shùngò we angí akvt dvtà nò we. Wedvgvp angmaq nø dvrø̀m v́mpà v́mlv́m rùnge. Yesu svng nv̀mv̄mlv́m nøt nø Simon angcè Iskariot pè Yuda dòng taq cángí vzv́ngshaq íe. Wekvt Yesu nø vl we í dv́ngte shvngbe nø vpèí ang wul taq vzíshaq í we nvng ang nø gvray yv́ng kèní dì daqì nø gvray yv́ng svng ni vtv́nglv́m í we sháshì rvt nø dvrø̀m v́mpà v́m yv́ng kèní tv̀m búng nø ang belaq chutshì nø paqzet tiqdungí ang juq dvchvtshìe. Angí kùng tiqgùm taq tì zv́ngò dvngí ang coqcv́nrì hí zá ràò nø ang dvchvtshì we paqzet dungí shøqò we. Simon Peter yv́ng høq vtnà kvt we pèí, Vkàngpè a, ngà hí svng nàí zv́llv́m èwà ma, a lò we. Yesuí vtà ngò nø, ngàí kapà wv̀ngò we akvt nàí mèshaò, í we tv́n mèpv̀ng nø èshá lú ngò we, a lò we. Peterí ang svng, kadø ínìgø ngà hí nø nàí zv́l mvdvzv́lshø̀ng, a lò we. Yesuí ang svng vtà ngò nø, nà svng ngàí hí mvzv́lnøng nø ngà nvng nà nø pà bv̀mshìlv́m mv-vl, a lò we. Simon Peterí ang svng, Vkàngpè a, íni ngà hí wà mv-í, ngà wur gø vgō gø èzv́là, a lò we. Yesuí ang svng, góng vzv́lshaq gǿ nø hí zv́lshì bø̀ kvt nø góng kup shvrv̄me, namaq dvhø̀ kèní tiq gǿ wà mv-íni shvngbe nø èshv̀lnønge, a lò we. Kadø íe wani ang kaq nv̀mv̄mlv́m pè svng angí sháò we. Wekvt angí, namaq dvhø̀ kèní tiq gǿ wà mv-íni shvngbe nø èshv̀lnønge, a lò we íe. Yesuí angmaq hí zv́l bǿà dvngí ang belaq gwàshì nø vrá nv́mrung bǿì dvngí angmaq svng, ngàí namaq svng kapà wàà bǿshà lòng èshánøng ma. Namaqí ngà svng shvràpè gø, vkàngpè gø èvlshàe. Namaqí wedø èvlshà we lòng nø vdùe. Kadø íe wani ngà nø wedø ni ǿngàe, a lò we. Ngà nø namaq nvkàngpè nvng shvràpè ǿngà pè í dv̀ng namaq hí zá:lò nìnø namaq gø welòng døni hí èzv́lké ràe. Pàwálv́m wani ngàí namaq svng wàì dø namaq gø cv̀nshìlv́m namaq shvbóng shvmvtshì rà ngàí wáā bǿshà íe. Vkàngpè Yesuò mònggà svng dvshv̄nglv́m rvt Yuda Iskariot svng rvcv̀ng yv̀ngò we íe. Yuda Iskariot svng cángí dvløt yv̀ngà rvt vsóngshìlv́m tvle mònggàng caqshøp mvp yv̀ngì. Màtí 6 tut 21 taq shø̀n we nø, kadø íe wani namaq pø̀hvp kayv́ng ègv̀lshìnøng nìnø namaq nøt gø weyv́ng ni v̄le. Vkàngpè Yesuò coqcv́n wáshì yv̀ngì we Yuda Iskariot nø mèpv̀ng taq ditsà paq tiq gø í yv̀ngì. Nøngmaq coqcv́nrì shvngbe gø ditsà paq Yuda Iskariot dø mvwáshìlv́m vyáshàí wvng nø vring mvyǿnge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvlong laq tuq daq.